Yoo, yɛmaa bɛ akwaaba, yɛra Nzema Today TV azo. Mediema Kaku, yɛra ɛte ɛnga na ɛnea wɔ sua mɔɔ bɛfɛlɛ ye Axim. Ɛnea ɛke a, ɛkɛnwu kɛ bɛziezie kɛkala maanle, na ɛnea mmaalɛ bie maa wɔbɔ bɛ dwɛkɛ la. Ɛkɛnwu kɛ biala anwo ɛyɛ ahomeka kpalɛ kpalɛ. Ɛnɛ ɛvoyia mɔɔ bɛlɛdi la. Ɔmɔ, bɛfɛlɛ, medi wɔ kyɛlɛ, kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Maame Hagar. Maame Hagar. Ɛkɛ nso bɔ di azo. Ɛkɛ ne boafo. Ɛnɛ wɔ nwo yɛ ahomeka kɛ, menea ɔnde ɔba ne mɔɔ gua ɛkɔnwo na menea ɔwɔ so mɔɔ ɛlɛra. Ɛnee ɔkɛ kɛ ɛwɔ ɛvoyia nu. Te sɛ ɛvoyia ati yɛɛ na wɔziezie wɔ nwo kɛ maa ɛhye a? Kundum ɛvoyia. Wow. Na ɛnea na ɛwɔ Kundum ɛvoyia ne. Na dɛba ɛdeɛ ne ɛdi la, kɛzi ɛnwu ɛnɛ ɛdeɛ ne? Kɛ menye wɔ mɔɔ fɛ ɛti menye la. Difference. Ɔne kɛ first. All right, all right, all right. Mɔ, di zɔ, yɛbahɔ ɛhile mediema mɔɔ ɛnɛ mɔɔ kɛ ba, ɔdwu ɛkɛ bahɔ ɛhile ba. Mama mɛhile ba kɛ bieko kɛ de bie ne te ba ba ma ne. Ɛbra ka bɔ ka ya bɔ bɔ mɔɔ di na bɔ ka. Ba bɔ ka yɛ ho ne mɔɔ kɔ zo ti de kɔ no ne bi. Eso azo bula mɔɔ yɛ ka ma ka wa. Kama ndiye mara ka o sa na. Ɛnɛ yɛ ka ba mo ma bɔ ka. Ɛbra bɔ ka yɛ ho. Yɛ mɔɔ yɛdi ɛfɛlɛ ye ɛvoyia. Ɛnɛ yɛ fɛ. Yɛda bɛ ase.